ཡ། ངའི་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་མཁན་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་དང་ཚ་བོ་ཚ་མོ་ཀུན་ལ་ཐོག་མར་ཚང་མ་ལ་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཟེར་ཞུ་ཆ་ཟིན། ད་དེ་རིང་ད་ཟླ་བ་མང་པོ་ཞིག་གི་རྟིང་ནེ་དེ་རིང་ཊེམ་ཙེ་པིག་ཐོབ། ད་དེ་ཟུག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་ཡང་དེ་རིང་ད་ཅིག་ཆོས་ཀྱི་སྐོར་ཞིག་མང་པོ་བཤད་བཏང་ན་ཡང་ཊེམ་མ་མང་པོ་མི་འདུག། དེ་ཟུག་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་དེ་རིང་སྤྱིར་བཏང་ང་དང་ད་གོང་དུ་ཡང་མང་པོ་ཞིག་ངས་དྲིན་ཅན་ཕ་མའི་སྐོར་དང་དེ་ཟུག་བཤད་དེ་ཡོད། ཕ་མའི་སྐོར་དང་དེ་ཚོ་དེ་ནས་ད་ ཡོན་ཏན་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པའི་སྐོར་དང་དེ་ཚོ་མང་པོ་ཞིག་བཤད་དེ་ཡོད། དེ་ཚོ་གི་ནས་མཉམ་པོ་ཚང་མ་ཕན་ཐོགས་པའི་རེ་བ་ཡོད། དེ་ཚོ་གི་ནས་ཚང་མས་དེ་ནས་ཡང་ན་ཡང་ན་དེ་འདྲ་ལྟས་ཏེ་ད་ཅི་ལག་ལེན་གཏོར་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟིན། ད་དེ་རིང་ངས་ཅི་བཤད་སྙིང་འདོད་ཟེར་ན་དེ་ནས་ང་དང་དགེ་རྒན་ལ་དེ་ནས་ང་དང་གུས་ཞབས་དང་བརྩི་བཀུར་ཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟེར་ཚུག། དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་བརྟེན་ཏེ་དེ་ནས་ང་དང་ཡོན་ཏན་ཤེས་ཏེ་འཛུགས། དེ་ཚོ་ཡང་མཉམ་པོ་དགེ་རྒན་ཚང་མ་གུས་ཞབས་ཅོ་ཆ་དང་དགེ་རྒན་དེ་ནས་སྐུ་ཚེ་བརྟན་པར་ཤོག་ཟེར་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཆ་པོ་དེ་ནས་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟིན། དེ་ནས་ང་དང་ཡི་དགེ་རྒན་ནི་བཀའ་བཞིན་དུ་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས་པོ་དེ་ནས་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཚུག། དེ་ཚོ་དེ་ནས་ང་དང་ཡི་དགེ་རྒན་ནི་ཡོན་ཏན་པོ་བསླབས་སེ་བཏགས་ས་ང་དང་མཛད་པའི་ཁ་ལ་ཆ་བདེ་མོ་བཤད་ཐུབ་ཆ་པོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བཀའ་དྲིན་ལ་བརྟེན་ཏེ་དེ་ཚོ་ཅི་བྱུང་ཚེ་འདུག། དེ་ཚོ་གི་ནས་མཉམ་པོ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་དེ་ནས་ང་དང་ཡི་གུས་ཞབས་ཅོ་དགོས་ཤེས་བརྩི་བཀུར་ཅོ་དགོས་ཤེས། དེ་ནས་ང་དང་འདི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཚུག་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟིན། དེ་ནས་ང་དང་འཇིག་རྟེན་ན་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཚུག། སློབ་སྦྱོང་ཙམ་ཞིག་མཁས་པ་ཡོད་ན་ཡང་འཇིག་རྟེན་ནི་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་པོ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་མེད་ན་དེ་ནས་མི་ཚང་མས་དེ་ནས་མཐོང་བོར་ཆེས་ལ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀག། དེ་ནས་རང་ཡང་སློབ་སྦྱོང་ཙམ་ཞིག་སྦྱངས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་དོན་མེད་དུ་ལངས་ཀྱང་ཕྱི་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་པོ་རྒྱལ་ལ་མེད་ན་དེ་ནས་མིག་ལྟོས་ལྟ་ས་ཅིག་རྒྱལ་ལ་མེད་ན་ཡོན་ཏན་རྒྱལ་ལ་ནི་ཁོ་སྤྱོད་ལམ་རྒྱལ་ལ་མེད་ཀག། སྤྱོད་པ་རྒྱལ་ལ་མེད་ཀག་ཟེར་ནས་མི་ཚང་མས་དེ་ནས་ཐུབ་ཆོད་དང་ག་དེ་ཚོ་གི་ནང་མཉམ་པོ་སློབ་སྦྱོང་དང་ཟུང་འབྲེལ་ཏེ་དེ་ནས་ང་དང་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་པོ་དེ་ནས་རྒྱལ་ལ་ཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཚུག་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟིན། དེ་ནས་འདི་གཙོ་བོ་དེ་ནས་ང་དང་མི་ཚེ་བོ་དེ་ནས་ང་དང་ད་ཅིག་སྐྱིད་པོ་ཅི་ཞིག་ཡོང་ཆ་ཟེར་ཐབས་ལམ་གཙོ་བོ་པོ་དེ་ནས་ང་དང་ཡོན་ཏན་པོ་ལ་བརྩོན་ཞིང་བཅོས་ཏེ་སྦྱང་ཆ་དང་། དེ་ཡང་སྦྱང་སྟེ་སྦྱངས་པ་ཙམ་མ་ཡིན་པར་དེ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དགེ་རྒན་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ལ་བརྟེན་ཏེ་དེ་ནས་སློབ་སྦྱོང་པོ་སྦྱོང་བརྡར་བཅོ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་ཡིན་ཚུག། གཙོ་བོ་དེ་ནས་སློབ་སྦྱོང་སྦྱངས་ཏེ་དེ་ནས་ང་རང་སློབ་སྦྱོང་བྱ་བའི་སྐབས་དེ་ལ་དེ་ནས་ཀུན་སློང་པོ་ག་ཟུག་ཅིག་ཁུར་དགོས་ཟེར་ན་དེ་ནས་རིགས་དྲུག་གི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དེ་ནས་སྡུག་བསྔལ་སེལ་ཐབས་ཀྱི་ཆེད་དུ་དེ་ངས་སློབ་སྦྱོང་བྱ་ཟེར་ནས་སྨོན་ལམ་དེ་ཟུག་བཏབ་སྟེ་དེ་ནས་ཡོན་ཏན་སྦྱང་དགོས་བྱུང་ན་ཡང་ཕན་ཐོགས་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀག། ད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ཤིག་ཅོ་རང་ཚོ་ཚོགས་ཤིག་ན་ང་དང་ད་རབ་བྱུང་ཚོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ང་ཏོང་ནི་ད་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་དགེ་བའི་ལམ་ལ་བཀོལ་ལེ་ཟེར་ཉན་པོ། དེ་ནས་འདི་ཚོ་ང་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྤྱོད་པ་ཅིག་སྤྱོད་འཇུག་ཅིག་ལྟ་ཡིན་ན་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དེ་ནས་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སེལ་ཐབས་ཀྱི་ཆེད་དུ་ཐར་པའི་ལམ་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་བྱ་ཅིག་ཐར་པའི་ལམ་སྟོན་བྱ་ཟེར་ཕན་ངས་སྤྱོད་འཇུག་ལྟ་བསམ་པའི་གི་ཀུན་སློང་རྣམ་པར་དག་པའི་སྒོ་ནས་ བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་སྒོ་ནས་རྩིས་སེམས་ཟེར་དེ་ཚོ་ཅི་ནས་སྦྱོང་བརྡར་བཅོས་ན་དེ་ནས་དེ་ལ་ཕན་ཡོན་ཆེན་མོ་ཡོང་ཁག། དེ་ནས་རང་ལ་ཡང་ཕན་ཐོགས་ཆེན་པོ་ཞིག་དང་ཅིག་གི་རྒྱལ་བའི་ཀུན་སློང་གི་རྣམ་པར་དག་པ་ཆགས་ཡིན་ཉན་པོ་ཡོན་ཏན་པོ་ཅིག་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཡང་ཤེས་བྱ་སོང་། དེ་ནས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་གྱི་ཆེད་དུ་དེ་ང་དང་རིག་པ་དང་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དང་ད་ཅིག་ག་ལ་བོ་རེ་ཐར་པའི་ལམ་སྟོན་བྱ་ཟེར་ཕན་དེ་ནས་ངས་སྤྱོད་འཇུག་ལྟ་བསམ་པའི་ཀུན་སློང་རྣམ་པར་དག་པ་ཅིག་ཁུར་ཉན་པོ་དེ་ཟུག་ཅིག་ཡང་དགེ་བའི་ལམ་ལ་ཡང་འཇུག་བྱ། འོ་དེ་ཟུག་ན་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ཆད་མེད་པ་ང་དང་སློབ་སྦྱོང་སྦྱང་ཆ་དང་བརྩོན་འགྲུས་བཅོ་ཆ་དང་དགེ་རྒན་ཚང་མ་གུས་ཞབས་དང་བརྩི་བཀུར་བཅོ་ཆ་དང་འདི་ཚོ་ཡ་རབས་སྤྱོད་བཟང་པོ་དེ་ནས་མ་འགལ་བར་ཅིག་དུས་རྒྱུན་ཆད་མེད་པ་ལག་ལེན་བསྟར་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་འདུག་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཅིག་ཞུ་ཆ་ཟིན། དེ་ནས་ད་དེའི་ནང་ལ་དེ་ནས་ལོ་ཆུང་ཆུང་ཀུན་ལ་དེ་ནས་རེ་བ་ཆུང་ཆུང་ཅིག་ཞུ་ཡིན་བསམ། ཅི་ཟེར་ན་ད་ལོ་ཆུང་ཆུང་དེ་ཚོ་དེ་ནས་ཡང་ཅིག་མོ་བེལ་མང་པོ་ཞིག་ལྟ་ཆེས་ལ་དེ་ཟུག་ཅིག་ལང་ཆ་ཅིག་འདུག། དེ་མོ་བེལ་བོ་ཉུན་ལྟ་ན་དེ་ནས་ཡང་ཆེན་མོ་ཆ་ཡི་སྐབས་ཅིག་དེ་ང་ད་མོ་བེལ་ཙམ་ཞིག་ལྟ་ཆེས་ལོ་ཆུང་ཆུང་སྐབས་དེ་ནས་ཡོན་ཏན་ལ་བག་དང་བརྩོན་ཅིག་ཅིག་འདུག་སྦྱོང་བརྡར་གནང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཚུག་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟིན། ད་དེ་ནས་འདི་གཙོ་བོ་དེ་ནས་ད་དམིགས་བསལ་གྱི་དེ་ནས་ངས་མང་པོ་གི་ཡོད་ཞུ་འདུག་ཅེས་མི་འདུག། ད་ཅི་ཅི་ད་ལྟད་མ་མང་པོ་གི་མི་རག། དེ་ཚོ་གི་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཅི་ད་ང་དང་ནང་ཅི་ཆོས་ག་ཟུག་ཅིག་བཅོས་ནའང་ཅིག་ནང་པ་བཅོས་ན་ཕྱི་པ་བཅོས་ན་ག་ཟུག་ཅིག་བཅོས་ན་ཡང་ཅི་ད་ང་དང་ཡ་རབས་ཅན་ཅིག་སྤྱོད་བཟང་ཅིག་བཅོ་དགོས་ཟེར་ལ་མ་ནས་ག་ནས་སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་མི་ཅིག་བཅོ་དགོས་བཅོས་ན་དེ་ནས་ང་དང་གཙོ་བོ་འདི་ཡིན་ཚུག་རེད། ད་སེམས་པ་བཟང་པོ་བཅོ་བྱ་ལ་ཅིག་ཆོས་ཡོད་དེ་ནང་པའི་ཆོས་ལ་བརྟེན་དགོས་དགོས་ཅང་མེད་ཀ། སེམས་པ་བཟང་པོ་བཅོ་བྱ་འཇིག་རྟེན་ཆོས་ལུགས་ཆ་ཚང་ནང་ད་མི་ཚང་མས་སེམས་ད་མི་གི་རྒྱལ་ལ་བཅོ་བྱ་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ་ཟེར་བྱ་ཚང་མ་ཙོགས་ཀྱི་འདུག། དེ་ཚོ་གི་ནས་སེམས་བཟང་ཅན་ཅིག་བཅོས་ཏེ་འགྲུལ་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟེར། དེ་འདི་གཙོ་བོ་དེ་ནས་རང་གི་དྲིན་ཅན་ཕ་མ་ལ་གུས་ཞབས་དང་བརྩི་བཀུར་བཅོ་ཆ་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ལ་གུས་ཞབས་དང་བརྩི་བཀུར་བཅོ་ཆ་དང་དགེ་བའི་ཕ་མའི་བཀའ་དྲིན་དང་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་བཀའ་དྲིན་ཡིད་ལ་དྲན་ནས་དེ་ནས་ཞབས་ཏོག་ཞུ་ཆ་སོགས་ཏེ་ཞུ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ནི་གལ་ཆེན་མོ་ཡིན་ཚུག་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆ་ཟེར། དེ་ནས་ང་དང་མི་ཚེ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཆ་གི་རྩ་བ་པོ་དེ་ནས་ང་དང་རང་གི་སེམས་རང་སེམས་འདུལ་དགོས་ཀ་མི་བཟང་པོ་ཞིག་ཆོ་དགོས་ཆ་ན་དེ་ནས་ང་དང་མི་ཚེ་འདི་ལ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཀ་སྐྱིད་པའི་ཉི་མ་ཤར་ཀ་དགའ་བའི་དོན་དག་འགྲིག་ག། འདི་ཚོ་ཡིན་ན་མཉམ་པོ་མི་ཡ་རབས་ཅན་ཞིག་ཆོས་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆེ། སེམས་བཟང་ཅན་ཞིག་ཆོས་ཟེར་འགྲོ་ཟེར་ནས་རེ་བ་ཞུ་ཆེ་ཟེར། ཚང་མ་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སྐྱིད་པའི་ཉི་མ་ཤར་ཞིག་དགའ་བའི་དོན་དག་འགྲིག་ཟེར། ཚང་མ་འཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།